Bak, yeni mai. Kuma da te kukia, moi man tam tu kena sa. Kuma mula na, ko pada ni lak ba. Minum. Awang pa chon apung lam, aleng chama, ado hi iya minang. Awang pa chon apung lam, aleng chama. Lai huya, hang hi ken bu, teman da apa pa. Tau ba, kawang ayam sa nit. Hei yang lai, teman hekal mona. Kadong yuwa teman da hangna yishing si se i ma a. Kadong yuwa i yishing. Jisu Krista yak palam. Kadong yuwa hangna yishing si se i wana miang kama. Kadong yuwa Jisu i kawang yishing. Teman dia sungguh ini, ya, apa kadong yuwa i yishing. Ida, ida ya, simak tu mana iya. Dia simpan anak si, kalau ada kan lima, ada kan ada tuan, ada kawan kan, ada kan senjata itu, tak ada boleh dia, ada kan, itu dia pakai anak kita. Teman da se kan ba, tetap ba, yuan ba, kawan nang dai koja dalam yang berbo. Psalm number 136. 136. Aleng cham. Ati i mina. O yung wan, o yung wan padai. Minyong padai. Hang chinai. Iya, iya mainang. Iya kendua agam jinang. Yung wan padai, minyong padai. Sa i beginang kata siang. Ang ganda iya mainang. Iya, iya kendua agam jinang. Teman Yesu bungoya, su bungoya, teman ye mai bungoya, mai bungoya, ayang bungoya. I kan dua, tegem, jana. Atau kan ye kan mai. Kawang ada kan i bunga. Ayang kan? Tawa terang i bunga, atau cinta, kena bunga. Tawa ada pakai strategi, dia apa dua. Dia dah hebat. Akhirnya mah, tawa teh, han pa, kalau kata, ada dia, kalau kita setek, mana? Apa nama? Atau kawang nak kena bunga. Yasanya lai kawang a ken bu chiang, atau kan yue da lai da lap sila sa. Teman na, lai da wan da, atau kan yue ba teman na. Kawang ken bu chiang, awa teman na ye ba kai. Chinga apong sedau jolak sila sa, teman na language, ma linguistic knowledge teman na. Yang ba yue. Hebrew nga ma, i bu, atau Hebrew nga. Da teman na awa lai da, atau Hebrew nga ma. Hesed, si, mena. Hatüo English ngao me, hatüo translate ne meng meng me, loving kindness. Hesed te iwa loving kindness. Sepsi kenpu. Hatüo teman inok la. Ma steadfast love. Mongchong kenpu. Hatüo jang inok la. Hatüo kawang kenpu. Hatüowa jajang ma mong aje. Hei wei meng hama seken. Meng hama hatüowa iye Hindu bane jia, iye Muslim bane jia, jaba jaba ne jia, bo iye, iye bo ba, miang hama se kan bo ba iye. Ode ba iye Hindu bane sao kan nang, Muslim bane iye sao kan nang, teman sa kan ba iye bo. Ili lim kata ne miang iye bo iye, murang kan nang. Hei iye, yilak pungpung, iye kan ne pailak pungpung. Si, hado de. Teu jene se miang hama se kan bo, makan ting sa kan teman agak. Object ja chun yang, hatüo. Object chun yang, hatüo, object, yei mama. Yei mama, se yak yei ma hei ne, miang lak hei. Miang lak ngai de, kan, buka wang kan, buka hei ya. Miang mama se kan, ya. Hei, na teman de, iye. Pap habu. Sia teman pap habu, tu hima wis mo. Hei, yang gue, teman de pap habu. Hatüo, iye, LP imam. Iye, teman de pap habu. Imam, jasin jasin de kata, amian amian bo, jasin jasin de bo, pinya bo, i pat apo imam. I ya hei, bai bai lak sia, i kan ba lu ni, kan iya, yak na, object sun iya iya teman de, kan bo ada di pun, gina. Kongdem, i li meleng, dan si de ban iya, ada iya, kan bo teman, ada kami, gina. Yang na, Greek ngao ma teman, melang cai ma teman, ada school tu hanang, ada ba school tu hanang, ada men ba, agape. Agape. Si iba, hatüo kan yunye nang. Agape. Hatüowa ken ya ni, hei, hatüo ken wa. Netan ne sekonyi ken wa yunye. Yin hei ken wa yunye, hei ma lover. Netan hatüo nao shila ne sekon ken wa, sekon netan ken hatüowa yunye. Hatüowa malak ba. Ano netan sekon ken wa, hatüowa malak ba. Hei, kawang ken wa. Iye agape love. Charity. Iye, hatüowa lan se, pa se wa ya, iye. Hatüowa ya, hatüowa. Hatüo sa ji, mengpu ya shi ye, ha she ha ba kipu, hatüo mina, hatüo agape, hatüo love, hatüo jiang teman lei ma, hatüo ba ye lan she ba, hangne agape love hangshi shi teman, Jesu Khrista. Üpa, ipa iya lun cha ko, kahtoknyu kahta teman, ipa jingne she pa ko, tüo jingne she sa teman te, ikuli teman te, teman ai, Hindu ba, ni pa sa India ba ni je, every Sunday. Tenyih teman mongmei ba chingnangpu. Hüyangpoi Orissa, Chhattisgarh, yeshe ma mainland India, Madhya Pradesh kipu. Hatüo ka ipa, ni je ya je she, ni je she, Sunday, hatüo hanni ya, Hindu na ya hanni. Iyan na hatüo ya hanni. Ano, tenyih osin ja se lak ini yo. Tenyih osin ja lak tak lak ini yo. Hüyangpoi Kahwang iman te force to be part ni de se tenyih. Iman te Joseph se tenyih. Hüyangpoi Kahwang iman te ken bu sa iman te. Ni ja iman te, ye, hüyang Kahwang ngao te teman ipu, kahtoknyu i yisem. Teman te ken bu, ipu, teman hatüo tong mo man te, teman hatüo mo, teman Christian hatüo jiang mani. Tüo jingne she, Kahwang-e, hatüo jingne she, iye, iman mene manjai, iman mene manjai shi beli yu bei. Kahtoknyu i yisem. Teman te kahtoknyu i yisem. Yisem palan hatüo mane. Jing tüo kai ma, tebu bu iman te yao teman. Jijar jingne she, Kahwang yisem jingne she. I ken bu yisem jingne she. Hatüo mo pei ya, tüo jingne she pa ha bu teman dei kua, teman ka ja hok pa ne. Sa India hei, teman hei, hatüo pa Pakistan yo, ya, ja teman tüo ja ne ji, ya ji ma ma. Oh, ji kum ba ya shi yang, she teman ha ji bi tenang. Hüyangpoi i jing. I hüke pu i ji. I ya, hüke pu, tao yi pu, hüke pu i, ka tang kai pu. I tao sa pu shi i. Kahtoknyu i. Sa o, yimliang palan wa ya pe i, yong ken de na. Ni cha ken de na. Sipen de i ma de. Ju de ma. De de se i, ko de na. I ya, full ma de i mo ko li ya ya de. Ji la pa yo ji. I kan wa de wa, kan wa de na. De wa de ma na, de wa. Kahwang ngao te teman-e, lei ti wante hatüo me. Semelam pe i li, i lingpu ngenang. Hüyangpoi, kahtoknyu semelam pe ling teman-e, aopa, kahtoknyu hangmei, hongja te lei, yawante, hatüo me. Semelam pe ling ngenang. Hüyangpoi, nokpu ne pa, aohi ni pa. Nokpu ne pa, teman-e pa. Teman-e pa. Tüo nokpu ne, hatüo, apu jingne she. Iye, teman te iye, fully responsible. Responsibility teman te phayang. Teman te phayang, sa pa yupei. Yin lok menang, ja menang, ano behavior menang, sebenarnya menang. Hatüowa, yupei. Numan pegawai. Shi teman te responsibility phayang. I sing barang tu responsibility phayang. I, hatüo kan yue teman ni. Teman-e. Kahtam yang anglai üpong lem üling ja te üpong lei lak. Leiwante hatüo me, lei leiwante hatüo me. Adam me Eve ni ünu üm jang ni. Adam me Eve ni ünu üm jang. Kahwang ta, tan nyo, ta jun nyo. Shiba hatüo kia jun, miang pa to jang na. Hüyangpoi Kahwang iman-a teman sa teman ngao, ye ja ja te ngao, Kahwang ngai Adam me Eve. Lana, Eden bisa ma iman ja ja, yong me te ngao. I pei pu, i wang sum me pei pu, i an me pei pu, pei yang te ngao, pei man. Hüyangpoi, iman pa relationship yang wa Kahwang ta. Shi ba hatüo ni, miang jiang ni. Hüyange, teman aopa, üpong lem, kahtam yang lai üpong lem, ling tu de le, leiwante. Aopa, hatüo Eden bisa te, Kahwang pei pu, ya wün jai pu jiang ni. Hüyange, yang teman te, apu, Adam, nang apu, tong nang. Tong me lo pu. Hatüo me nyu ngenang. Kahwang-a, ja shi ja shi te pao yapoi, Kahwang-a ja shi ne pei yapoi, apu nang-a. Apu nang-a, shi ya, tao te, teman hatüo te liakpu pa iye ya ni. Kenpu. I kenpu a, teman hatüo shulak i kenpu. Asing ya liak kenpu ya ni iye, teman kenpu a. Ja ja ma ma kenpu a, teman kenpu, i kenpu a. Ja shi ne pao yapoi i, le i pu hatüo me nyu ngenang. Hüyangpoi, pao jingne she pa. Ipu helo ja pa tao mu ja. Peipu pa helo pa reward pa ya ni. Reward mei, je mei ya ni helo reward pa tao mu ja. Lipu pei pe. Ibu bai ku sangka a tu la kena sangai ku sangka a tu ina wang ai ha ku ngai ku mani na. Yen ma yen ko ya ko ino anu kena sa ida lam ja ko tamu ada kami ada sa yen ko. Kan ko ikan ko ya ada kami ada mani. Kaya ngam kata ni hangai wong beli beli tu da lewat tu. Iha ni kain kain ni aben ni ini pa ku ciang ina. Ini tobu. Ca ina yo mai tobu, i ce ya lo lam tobu ciang. Hado tawa lo lam hado bani i wanda ina ina apa la tobu kak su mai ko ciang ina. Hado ciang i wanda hado ma i ce mong siang ina tui ciang ina. Yang tawa teman. Kata mi hangai kong beli ada yang tu da le kata le wanda hado bani ba. Teman ni wanda hado ni ma. Abu Kai nang nawa aku. Sa aku bilang aku tahu aku gini. Aku teman yang ini ada yang ini. Bagi apa yang ini? Bagi apa yang ini? Ada baju ini nak tahu aku mau. Yang mau tahu kita ada. Teman nak tahu? Yang yang boleh tu. Hado ba teman hado ba nyoi ya. Iwa ka saji. Ye ko le ko soya na sa ba. Iman ai. Tau no kuila chinese. Tau no kuila chinese sa di kata ni wa chimu. Hado ni na. He ya ka ka ni ma kata na ngokua. La chimu ngau ja. Numan apa kadang yang hangai abang pan bicara lewat deh. Cara ku tu iban iban dah dah. Tahun pilak kita sih tu iban. Tahun pilak, bang tang tu moi pilak kita sih iman temu tadi. Ada pilak ada. Hei yang hadu ni iman iman sadi. Iman tai iman ngau ja sebenarnya ngau ja hukum ngau ja hukum yang iman. Hadu mah cakong sih kita cakong buat ita itu ja ita itu cak yang na ngai belum cakong sih yang yang. Dau hadap ina, me imana, nokpi, ongko, bang nang nunggu pira. Jenis si iman kami, kalau nunggu kada di kasih kan. Bang jadi yang, aduh, kawan mau cina yang tu mau pada jadi yang. Yang kawan baik imana, siom kita lah kita si iman juga baik. Hada banyak yang. Dau jenis yang, Kahwang mau bai iman bai yang. Kato kata tanda i payang le ya le wanda kata lang hadu chude i wanda Kahwang ngau pu na tamu chakena. Yu ngau ya ngau wang tamu hadu chakena. Teu payang teu i ngau jai na teu ba ngau jai teu ba ngau jai ngau jai ba tai wanda. Iman hadu tau no i yo pa yang chakena. Kahwang bai tok da wang. Kahwang bai chinga yui aja ngan open deh, yui aja ngan nang man deh. Kahwang pin deh bang. Ada bang yui gina. Teba kena Kahwang iman yang kita punya. Tahu dok, dia iman kata dong berdau kita yang. Ngau ke kita yang bicara. Harus ada ulama banyak kasih yang kita tahu. Tahu kita jenis sebelum dia banyak kasih yang nanti. Hal yang banyak kasih yang dia ngau kue. Jadi ngau jadi kue. Tahu ni tahu masuk banyak ikuti yang ada dia dalam dalam. Mana cara ngau jago mana punya kancing ika lima. Ngau sendiri di waktu itu jadi satu mana. Punya paman ngau hasil umum di jago. Dia sibuk. Dia tanya apa ni nak. Tapi sini ada umum atau ngau ha ka miang kai. Sai dia tahu pi ba ka miang kai apa Kahwang Abraham ni ai kena. Ka tu saja mak semalam. Ili bukan dalam Israel sa pok bukan dok kata mana kini pok pun gue. Israel kata dalam mali ba hadu ka ngecek semalam pun saja. Malam dan ili bukan dalam ai ka hang kai. I dia kan bukan bu, i kan bu atau ngoku ada kan ini mangga mangga ada kan. Iya. Ya singgalkan bu ada siang teman naik di wanda ada kan memang teman ini wanda. Abraham ni ki ni. Sa ji ni pi yang ki sa ji ka dan chan yak ni ngai ko ni. Miang ye pha ba anu ye la ko yak ye ni. Kan ko atu ni ni. Dau ji sa. Kahwang kan ko ji sa ye. Atu ka lu atu Abraham ni ka mai ka cham miang ka cham miang ka. Ma ba ki mo nam yang bu yoi. Iya. Ka lu da i. Teman ji lak ji sa. Ka ji. Teman, yenda iya terbang dengan kata yang lain kita. Teman, da iya. Iya halupa. Jisu Krista ada kata muda suatu. Teman, da John chapter 3 verse 16. John hong lam teling ban mong ba teman itu. Iya halupa. Hang pun Jisu Krista. Ada iba kata muda. Iya. Kada yinang sa si iya yen ma ma ta. Tama na oba, Kahwang kan ujian, ada oba nginang ini kama. Kahwang kan bua Kahwang kong kan buda. Kahwang kan kong kan buda i kan buba, iya siri minang mali, lai bahang minang ba iya kan ujian i bua. John chapter 3 verse 16 ma. A phung bok, a phung lam a lim pan bok ma. John a phung lam lim pan bok ma a dok iya di na. Iya li lai kan bok di tiak kan bulan na cha ki kan bu. Cha ki iya ha dok iya kan dok dai ko ha dok cha ki bu na. I kan bu a chin de bu in wala kan bu. Cha da ma ba kan ba ji bu. Chin de bu in wala iya ha dok iya kan bu. Ha dok iya dina. I singbu. Cha da ma ba semak ini sini ji. Dia i kan baca kan menang kan menang. Dia i kan ayen ma ngolak sudah sedang. Teman hadu banyak. Kau mau ada apa? Laya apa? Hadu banyak ma lewat ada banyak dina. I kan buat jemak ban jemak apa hadu dia kan babu hadu dia. Ya kan. Kata ada casin dia kita. I di kata ada casin dia dia mai wala boy. I kan buat dia langsung ada dia. Tai ko teman na tawina. Teman mai awa alam ma ching chak mai da teman na lanyang le. Lei ban da hada ma. Ka da bu ka da ni mai ko tai da ban da hada tai ko teman na ni na da ma. Hada ma. Jacob ije. Jacob ba ije muhiman ku ya ko hada ma ni teman na ni na. Isau a chiong ba hayang ai. Jacob a inam. Heyang kue ije, megu muhiman iyu. Hei i Jacob i tai se nga hado muhiman hado kia ku kaya hado heyang kama hado. Heyang kue i hado ku ya ya kue Kahwang na. Awang na sa muhiman ya mat ku hado heyang kama hado. Hado ma chioma, chioma, e chioma. Hado muhiman ya ku hinam. Tau chinesa kata na ihim ihim ko. Mohiman chinesa, ewa ngawa lake meyang mohiman na tarik tis taba. Kemana mohiman tarik tis se ewa mohiman ni mo hada ngawa na. Tau bai ije, Isau mohiman ya yang Jacob a i kaya. I ba li ba sa ji mohiman tu kemba ba chinesa iwanda. Hada ma. Iyu kaya. Jacob a muhiman tau ne. Heyang kue ije i dulak chinesa ko man da i tai kua. Iya itel. Ada kan due mat i sibu ada ban ni na. Heyang a bang kan. Bang kan chung ban. Ap tam dong ya. Yu tu ong ban ada ban ni na. Ada ban ni ya. Ada ban ni ma. Iya, Kahwang da ni ma. Iya, Kahwang da miang kan. Iya, Kahwang da yuku. Hayang hada kan yue ya, alam ini. Kahwang mungkin sa i hada ti i bendina. Saji, Kahwang mai ngau sunak sini sa tawa. Ngau adam jangan sampai ibu dan. Kahwang yashan yali ibu hada irak sini sa kaba lai daman teman. Israel pungau. Israel pungau da sa tawa teman ibu hada Israel pungau da lai daman da. Mosa ni kabu temu utai, sorry, Abraham ni ya ko te ko tai tai ko Mosa do mo ni ati. Hadu kia kahwang awa le kahwang da hadu ma. Awa iman Egypt ka do ma rano mo ko hibak. Egypt ka do ma iman rano mo ko hibak ma iman kahwang ni ya de. Teman kahwang kata si iman sina. Kahwang de yuka iman de pie tai. Sebelum de pie tai. Hayang ko kahwang man. Hadu Israel ka tawa liye ni bukata. Aya nga mista kita sa liye ni bukata. Sa iya hadu iya hadu lan jamda. Iya hadu jamda. Hadu iman jumbu iman iya jang isi yang iya Mosa ngit ngai mina. Hadu wa teman teman. Yashan yali nak ini kahwang kan mujah ini. Yijang. Kahwang ada dai iya Israel kata jamda. Mosa ada wayang ya ada dengan. Teman ada ada Israel pungau ada teman lai daman da wayang itu empat belum. Ada pura anu hansen ba teman lai daman da. Ada lagi teman silak malu. Silak malu posisi kemana? Israel iman yashan yali kahwang kenpu. Hei kato. Teman kibu hado Pilipin wala kato kici. Hei apa iman kato ka hei kato ke. Seni lain malu. Pakalo pakalo sayang. Pimo tu hu sang pian. Hüyangpoi iman-a jan buka to kumu yak jine sa hado balum kiam. Hüyang hado ma pi yang inang. Kang buka lang sayang. Hado ma nyu kiam yak jine sa iman da. Iman ni nyi pu yang da. Mosa pa pu yang da. Iman ma wang da. Ni dengan iman da. Wang pum. Wang pum malam pun iman da. Kahwang da pu da ni. Iman ni tu yi mai. Hüyangpoi ili buka yak jine sa iman pum malam pun. Hüyang ma ni nang kiam man da. Ni nang kiam, aya nang kiam man da hang ilo. Wan sung iman pu pu. Wan chong yo iman, woi ko iman hado ba ye, ni na wan chong mu. Hado woi yang. Ano iman to sin na, ichi ba iman Taiwan da, iman kiam Taiwan da, iman jene sa, tu kan ni nang. Hamo sa ka ni nang, ni mo sa ka ni nang. Ya su ka ni nang. Na halam ma da yang, man pu pu, lamba ma pu pu ma yang. Hebe da yang. Taiwan ma iman jene sa, paksa ni nang yang poi, iman sa paksa chong bu jeng ni nang. Iman en bu ya sa chong bu jeng ni nang. Iman ma sa bu sang sa chong bu jeng ni nang. No, yashan yali kahwang kenpu ya ni. Ini yok pu, ini yok pu. Measurement ni yok pu kahwang yali kenpu ya ni. Ando tu si tu lam ke ma tu ma ni nang yang kahwang ma na wa yang. Harap mai ma yang. Awe ma yang. Jiang ni nang, ni ma jiang ai nang yang. Hado ba, hüyang pu yoi tau kiam yang yang mu. Iman na kahwang ngau ijai mu. Hado to sen chen pu. Jiang yu. Atak yang yu hado pan yang. Pan yang hado ka bo ni iman na kiam ba yang. Kahwang yang yang bai yang. Yashan yali kau ma, yashan la pada kenpu, i jong pu. Kam kere sin jong pu, hado tagi ke mata. Tahu ni. Tahu. Hado tagi ma siong ma. Yang besar teman ko yak ka dokter jibu na. Teman ko yak ka dok. Teman na hado nung wesa, teman ko yak ka dok. Jingja na jingja ka pu. Jingja jingja tui lang pu. Ko yak ka na ano lam da nyam pu sa o teman mo nang teman. Lam da nyam pu yang ni sa o teman mo nang. Ma da nyam pu sa o nang teman na. Ado wang yu pu ni nyam pu teman sa o nang. Jemo di hu mo nang sa o teman na. Aja iman, apa iman sa o mo nang. Nyam pu, nyam pu, nyam pu, nyam pu jeng yu teman. Bunya kata na nyam pu jeng yu. Lui si nyam pu sa o jeng yu teman na. Teu wonang ja, teu wonang ja, teu makasi wonang ja, teu wonang ja, teu wonang, teu yang, teu ja siang. Nyam pu sa teman hadu bi bin bu teman na. Jeng yu ni nyam pu, jeng haladan. Pongin jeng ni nyam pu, pongin jeng ma sebo mei jong. Pongin jeng ma sebo mei jong, pongin bu jeng, jeng ma sebo mei hali jong usi. Ya lak sebo ni miang ma hadu ni lu imanan. Na ya mai ni ma hadu iman jeng. Hong jun yu nyera, ye chi ma iman jing. Tui ling balan ni sa sekolah ya ang lai. Ang ba ya kui chi. Ya be ang kong ka, wo ka la na, ang balan na do. Na ya ni wo men ma do nyok tadi na. Long sep de ung, ta ya de ung. Di nok ka, teman ya de ya. Ang ba sekolah ni man ya be ung. Kong yu ma sekolah ba jong yo ka de ma ya. Hei ang ai. Cha cha bai. Upper, Lower. Tizit area, Tobu area, Tobu area, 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 siya teman ya, teman tadi sung, tak ada sung, hau ijai. Ada demo ko, banyak sebab ini. Sing ko ko. Hang ni bang sing sing. Banyak sih ibu, teman hang sing ko. Jadi ya, Jisu Krista banglam. Baptist Christian banglam. Ada tenbu. Jew, hang ni lah baik sih. Catholic baik sih. Hindu bala mumbai bu yije. Ala bang Christ Church mumbai bu yije. Ala bang Presbyterian mumbai bu yije. Hei ang koi Konyak kadan. Teman heben nyam beli mo bu hei bang bang kawa sepsi. Ada lengai dan tua Baptist Christian kai ngai. Tengah ni naralan mabu kan susanan. Tengah ni lo cetanan mabu kan susanan. Hei ang koi sa, Konyak kadan, teman bai hanama, teman bai channel. Jilin mo nang di. Ya, ya, ya. Yo, ong ba, sangko teman mo lang na, bisi sa demo ko teman sangko. Hei ang koi, iyo sangko sangko. Jilin da, ungau ibari, iyo. Isa officer. Number one officer sa di. Ngai ni head of department wali ni. Hei ang koi jilin ba, Christian doksa ma sang jam i. Ya ra sing yang. Ya sing jam sing yang. I i ba. Life is real i. I i ba. Hadawa Kahwang mai bi i. Iyo chiro mai bu, iyo na bu. Hayang boy i ba. Boy yo mo sadaka. Kata ni la kida sa tuwe. Hada boy man mi sa ni chai ya ni. I la bu. Ano iyo. I ba Kahwang. Jam hada jam. Sa yang ni. Chati wala hada. Kahwang mai bi. Kahwang ya sa jam na teman kan bu. I kan bu yun bu ya ni. Au bi yun. Teman hai dai ku teman lah. Kahwang kan au bi yun. Tanya. Teman lah. Konyak kata lah lu aku izin. Anu Konyak kata kan teman lah lu aku izin. Yo bu mai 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 mai. Nyam mai ni ku sabu sabu. Lu mai kan 40 plus tu kai sa ji. Tau 40 plus ada kata kan. Lang tu nyam nang, tau tu nyam ma tu nyam macam. 40 kilo dah sabu. Hamu ni kai ni. Sabu. Malak. Jinam ku. Tawa cinta nuan bai ihin ku hadu inam. Ma jinga sa adam ja jilan. Lan jinga sa adam ja jilan. Hayang lu kena na ja tawa ma iya sa adam jilan. Tawa hangga ma ne ha. Hangga lan ne ha. Jichi bu teman nyam tu yang nyam teman nyam tu yang nyam ku hadu ja jilan nyam teman hadu. Pi mai jai pi bu nok ja. Jiang ma ni ko ka ja. Teman-teman ben ba ma ni ko ka. Teu ki nyam pin bu. Hado nyam ma teu ki pin bu Jisu Khrista. Baptist Khrista. Hado ba ya teman ke teman. Mege teman ke nang official nyam bu, nang layman bu, sa nang pa service tu bu hado alo jiki je. Baptist Khrista nang wang lam ba. Teman de kau teman teman. Hada au bi teman tapi. Kahwang mai ku, Kahwang kan ku, teman hadawa. Au bi tapi. Teman seni man ku, tak ada jauh. Alo ba wala mai nang kasa. Alo ba. Tenu manis nang mai nang kasa teman. Mai mana mai imana imana mana mai. Cabaran imana sumur mai. Hayang Konyak teman jenis buat yang terbuka, teman jenis yang mulai terbuka. Baptist Christian, walau dah hari dia, dia pun tak teman mana. Dan memang, dah mana punya aplikasi nyali kedua saat. Demi ba, sebab, demi kaya nyamuk, cari ya. Menyong ya, viva di rumah pun. Meni hong ye ka ka be jikan ko ko. He ya ma ta ye te sep sa ngai. He ya ngam ni lu inam. Ko ko ye ya ta ko kata. Tizit ye kata me yong wa sim ji ba ai ya. Tizit ye ya ko ko ano apo ye kata me yong wa se na. Wakching ye ai. Ko do chan ye ano ko ye yong wa se na. Ado hong ngai. Au biu ni mo wa kata. Kaya Baptist Christian kaya, ada kaya. Baptist Christian kaya. Kahwang yashanyali kenpu, ada kaya kaya. Dengar, banyak panjang, ada terasa. Kahwang yashanyali kenpu, tak itulah terasa. Mulai banyak apa yang ada sekarang saya ada dia. Banyak panjang tak pada juga ada tenang. Ada punya desa, tidak ada punya desa. Ayo sing mo tigi. Kahwang mai. Nanga ching mi mo ya ko alo ba ni ba tai na. Tigi ye ni ko na yo ko ya Kahwang lau chai na. So ko na sama na me na ko ba ta ko na. Ada alo aje ya ko. Kahwang ken ko sa ko. Kahwang ken ko ta bi. Kahwang na kan teman ang dia tapi yang cinta Kahwang tak ada kami. Teman mana nak Kahwang boleh mana yang nak. Kahwang lagi yang kedua saya ada dia orang punya saya nggak harus saya. Nggak ada yang personal Kahwang dia lah boleh mana.